Kevin, Kevin. Halo. Makan permen. Sini, sini, sini. Kasih terus. Ya, nggak bisa, Kak. Lompat, lompat. Lompat. Ayo, lompat. Mau ke sini? Mau ke sini? Mau? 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 Mas Haji. Oh, begini.